नमस्ते, सारें गी राम राम। मित्रो, अज्ज में फिर इक तुंʼदे सामनै इक नमीं वीडियो लेइयै आया आं। आशा करना कि तुसें सारें गी पसंद होग। और इस वीडियो च में इक हरे भरे देश दी कल्पना कीती दी ऐ। हरा भरा जेह्ड़ा साढ़ा देश ऐ, होना चाहिदा और सुंदर देश होना चाहिदा। एह्दे आस्तै में इक छोटी नेही कविता जेह्ड़ी ऐ, ओह् लिखी दी ऐ। आओ, तुसें में कविता सनां। मिगी उम्मीद रौह्ग कि तुस सारे जने इस कविता गी सुनगेओ ते शेयर करगेओ और प्रयास करगेओ कि अपने देश गी, आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा बनाचै। और इस हरे भरे देश गी बनाने आस्तै में इक लिखी दी कविता जेह्ड़ी ऐ, थुआढ़े सामनै रक्खना चाह्न्नां ते मिगी उम्मीद ऐ कि जरूर पसंद करगे। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। खाल्ली खिल्लियें जगहें जमीनें बूह्टे लाचै। खाल्ली खिल्लियें जगहें जमीनें बूह्टे लाचै। मुक्ता पानी ते ठंडी हवा नजारा लैचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। जेल्लै सोहै गर्मी पौंदी ऐ, जेल्लै सोहै गर्मी पौंदी ऐ, फ्ही रुक्ख बूह्टें दी याद औंदी ऐ। जेल्लै सोहै गर्मी पौंदी ऐ, फ्ही रुक्ख बूह्टें दी याद औंदी ऐ। मौका अज्ज साढ़े कोल सारें गी ऐ। आओ, अपना अपना बाग बगीचा लाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। आओ, शैल, सोह्ना, अपना हरा भरा देश बनाचै। रुक्ख बूह्टें दी शान नराली, रुक्ख बूह्टें दी शान नराली, फल फुल्ल लग्गन जेल्लै डाह्ली डाह्ली। आंगन बेहियै रोज बक्खरे बक्खरे लौचै ते खाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। चिट्टे काले फ्ही आई बदल खड़ोन, चिट्टे काले फ्ही आई बदल खड़ोन। निक्की निक्की बरखा कन्नै लौन, निक्की निक्की बरखा फ्ही कन्नै लौन। टैमें दियां अस अपनियां फसलां लाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। भांत सभांती मौसम साढ़े, भांत सभांती मौसम साढ़े ते भांत सभांती बूह्टे। पाई पींह्गां अपने बागें, फ्ही सुर्गे दे झूटे लैचै। आओ, शैल, सोह्ना, हरा भरा अपना देश बनाचै। आओ, शैल, सोह्ना, अपना हरा भरा देश बनाचै। दोस्तो, मेरा एह् प्रयास ऐ और अपील ऐ कि आओ, रुक्ख बूह्टे लाचै। इसलै मौसम जेह्ड़ा ऐ, बरसात दा जा करदा, और फलदार बूह्टे, होर केई दूए बूह्टे जेह्ड़े न, इसलै लाने दा सीजन जेह्ड़ा जा करदा, लाचै, अपने आस-पास गी सुंदर ते खूबसूरत बनाचै। और बूह्टें कशा मिलने आह्ले केई फायदे तुस भली भांति जानदे ओ। लकड़ी जलाने दे कम्म जेह्ड़ी असेंगी औंदी ऐ, ओह् बी अस बूह्टें कशा, रुक्ख बूह्टें कशा प्राप्त करी सकने आं। और फलदार बूह्टे जेह्ड़े न, ओह् ते साढ़े आस्तै इक बड़ा गै अच्छा ते सनैह्रा मौका होंदा ऐ। अज्ज इस मैंह्गाई दे दौर च अगर अस अपने ग्राएं च, अपने घरें च, अपनियां जमीनां, खिल्ली पेदियें जमीनें च बूह्टे लाई लैचै, तो असेंगी काफी हारा फायदा जेह्ड़ा ऐ, होई सकदा। ते मित्रो, आओ, अग्गें बधना चाहिदा ते बूह्टे लाने चाहिदे। और आखदे, बूह्टे जेह्ड़े न, एह् इंसान दे कन्नै कन्नै चलदे न। जित्थै इंसान जाह्ग, उत्थै बूह्टे बी जंदे न। और बूह्टे दा ते आदमी दा रिश्ता जेह्ड़ा ऐ, ओह् बड़ा गै इक दिक्खने जोग रिश्ता ऐ और इसी नकारेआ नेईं जाई सकदा। मित्रो, एह्दे कन्नै कन्नै में इक होर मेरी तमन्ना ऐ कि आओ सारे जने स्वच्छ भारत जेह्ड़ा ऐ, एह्दे उप्पर बी ध्यान करचै, अपने भारत गी साफ सुथरा ते शुद्ध भारत जेह्ड़ा ऐ, उसी बनाचै। प्योरिटी दा खास करियै ध्यान रखचै, साफ सफाई दा ध्यान रखचै। और जेह्ड़ा बी कूड़ा करकट लभदा ऐ, उसी चुक्कियै ते कूड़ेदान च पाचै। और घर च बी खास करियै ध्यान रक्खना ऐ, जेह्ड़ा बी कूड़ा होंदा ऐ, उसी किसे पिट च, जानि के गड्ढे च पाना चाहिदा। ते अपने घर च जेह्ड़ियां हाउस फ्लाई, जेह्ड़ियां मक्खियां बगैरा होंदियां, इंʼदे उप्पर बी अंकुश लग्गी जंदा। जदूं अस एह् कूड़ा करकट ते घर चा निकलने आह्ला गंद आस पास च सुट्टने आं, तो साढ़े घर च इक मक्खियां दा जेह्ड़ा ऐ भंडार नेहा लग्गी जंदा। और बदबू जेह्ड़ी ऐ, उस घर दे आस पास रौंह्दी ऐ। तो असें इस चीज़ गी बी कंट्रोल करना ऐ और अपने ग्रांऽ गी बी इस चीज़ आस्तै प्रोत्साहित करना ऐ। आओ, सारे जने मिलियै स्वच्छ भारत ते साफ सुथरा भारत लेइयै अग्गें बधचै। मिगी आशा रौह्ग, अस सारे जने प्रयास करगे, तां एह् दिन दूर नेईं ऐ कि जेह्ड़ा भारत, सुंदर भारत दी जेह्ड़ी अस कल्पना करा ने आं, एह् बनियै रौह्ग। जै हिंद, जै भारत।